Se bee eren msen hegen yô, me lu zan hemen u yilan mbaagenda. Man agenda u hiihii nyian yô, ka u mbayev mba ve lu eren batisema ne. Se lu yilan ve, ve lu nyôron ker. Nahan ve fa mbahemenev man mbatamen mba hinen u Kristu ne, se kpa se fa. Secretary Ado. Nahan u lam a mbayev mban ne, ka anja er u lan ga, u understanding fee, kpa ka i gbo ne lu ken kisin keke. Pastor. Ngula ne lu gan ne wase ga. A lu mba te lu lan ga ga. Ka ku ma de fan. Ka sha mi. De mô ve. Mbatamen ya ni. A lu a lu ga, kpa ne wase gbe ze ya. Ka ku va ne ya fa. Nyôr ker ga, nyôr ker. Wan dedoo, iti you ka ana? Iti yam ka Aôndosoo Msughaôndo. Aôndosoo Msughaôndo. Ka iti u Kristu. Plain is this. Doo, doo, ko wa ki wura sha. Na ve, na. Kai. Ngô we va adua heen kpa? Ngôm van adua heen. Ka lie? Ka lie. Ter wou ye? Terem kpa yange van shi lu lie je. Kpa ka di she va mase lu mo mie ku ya. Kai, kai. Msugh ungwa kwagh. Boss. Aye wa ma. Ortamen. U eren BB jo? Ken me BB, ka di sha iyan. Zende va nyôr ma tôô ma m hira wa tôô. Kpa m hide ne me zan me mis. For that school, that's right. Nyôr a tsam kpa ungwa kwagh. Ka sha mi. Nyôr a tsam. Wan yô fa kwagh. Ka bia tie si kere i yô. Wan yô fa kwagh, ungwa kwagh. Kelu yan wo. Kere shi gba m nenge a mi. Wahala, wahala, wahala. Ado, m fa ngô, ungwa. U zan we ter wou saa ga? Terem a lumun ye u ter. Kai, Ado, m fa ngô. Kai, sa je koro. U menta. Or i zir u ôron heen yô. Higbe ngô na mar wan u dedoo la tse gba de. E na, m soo ma me fa ngô na, me nô na wo. Ka sha mi. Nôngo m fa ngô. Kai, ngô mar wan, tese kwagh tsembelee nahan hemba doon ungwa kwagh. Ka sha mi. Okay, za kwagh wou. Ya tie zi so ji. Naga bakre wo. Za. Next. Wahala, wahala, wahala. Nyôr ken atô ga. Wan dedoo, iti you ka ana? Do yi da tire iti la. Ki de ve ki shi yô. Shire ve, shire ve na. Ka nyi kwagh we ki wa ne? Na ne ve, na ne ve. Wa ye wa ma. Ka nyi kwagh we ki wa ne? Dugh kwagh la va a mi, dugh va a mi. Dugh kwagh la, dugh kwagh la va a mi. U kere ne m yô mo. A ka wa kere ve, ka ira ba do ka se je. U kere ne m yô mo. Ortamen. Shire va a mi sinje de gbidim ka u tamen na. Mlu wou iyol u wan, kpa tese we u iyol u Kristu ga. We wan, u we to je? Ne mbia va ngur wan a lu ne. Ka shea ka mara mi. Kpa u shi, u zan we sha shi, u shien we sha shi. We iti you ye ana? Wan dedoo, we iti you ka ana? Mo ka Asan. Asan. Asan ana? Kpakpa je vi o shin hen ga yo ba. Yo nge hen ôron kwagh ne se, kwagh ne tsôn tsôn. Asan tsô. Ah! Asan nyi? Ka di mo ka Asan tsô. Ka gwa wa. Ti ko be zwa la. Ah! Ta ki le no de. Ka wo wa. A kaa mba Asan Sule, a kaa mba Asan Nima. Kpa u fatyô u dugh môm ker we lu iti ter wou ga. U fatyô u nan iti we mba a saan iyol. U ngula ka we ka Asan kwagh tuma. No. Ortese ne kaam ye u soo we kar u nahan. U soo u eren batisema ga shin u lu a yila bia kwagh la nahan hijir ne. Ka iti man man. Iti mar we a mi nyi? Tile, u ngu a iti igen i fatyô u tôôn va seer sha kwagh ne, sha iti you i lu heen, sha a nôngo se er u batisema ga? Een, ngwa. Yange m lu wanye la ya. Ka mo tamen. Nana yila mo. Wa du nenge yi. Wa du nenge yi. De, de kwagh la. Ka wo ba ka wo da nenge tsô. Ortese. Shima di hin yam ne nenge, m gbe, m zwa nyoro. Ortese ma yi ko da wa, wa du ne nenge ka di fe yô. Ortese wo da wo la me ko do zana ve shi ma. Zwa nyoro me nyoro kwagh no. Ko kwagh no. Ortese le aki u Kristu ba. Haba. Ba are na ve lu Aôndo una da nengen iliere. No, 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 no. Ma guda Asan ga. Ortese hela ya o anda ne guda ya guda Asan Asan ye. No. Kai, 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 kai. Solomon ga. Plain is this. Haba. Wa ye. I masiru na we wan iti igen u a ba sha Asan la ga. Gu han ja he o le du yô ka se la ha. Wa. Itira pokpo. Zaki won. Wanche, wanche wana tsia shin gbem ne kpa ka wanche u chihin kwagh. Ayi na wa ti ibe te. Kwagh wan ne ga. Ishi ki ba kezi. Secretary Ado. Wan ne tsahe ve ve se zan zan nahan. Mase lu tuma kai tisi ne nahan mo shi ungwa bia tine nahan ba tin se kwagh cha me je ka. Wan la ne bo ti se ne ga. Ne kaa secretary e sha me ga. Kaa secretary e sha me ga. Kaa secretary ka nger iti heen vough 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 vough. Na iti er Asan, Asan la. U van nger. E ka hingir de gbou, ba ne ne ve, ai ve bo ti se ne gbou kwagh doo ne nyôr sha ikev yam ye. Ya lu kumba tesen ka kisi. Ah! Kwagh mo ga. Lu mbia tine mi. Ya lu mba tine ga. Asan, Asan, Asan le ga. Wait, ti ba batisema gundon. Abuno, batisema gundon. Next. Nyôr ker. Kwagh la Abuno. Ja. Guda Abuno. Kwagh la Abuno.